Dirīntjai teinū be tei en stan zirgan ast tūls paprestaka si paggan, tāns ast pannus zirgs, beggi tāns swāiksti, tāns laukstēi, ikāigi turri ēntrai pannu anga swāikstan. Tēt dīgi ast interessanti mērītwei ezze stan senpalsenjan, kāi teinū ast kēsms, kaddan prēipalla pussi zeimā, wassarinas 19 dēinan, bēi astronōmiska pussi zeimā, be staddan en zirgan, en zirgas lauksnēinan enēit sāuli be mēniks, māls mēniks. Be stwi teinū ast stas senpalsenis, kāi en mestu tīk pannus zirgs. Teinū as mazzi būtwei mērīlai, kāi tēt dīgi sta ast undas zirgs anga jūrjas zirgs, beggi tāns tenka lasēi, ikāigi kwaitēi pūtun jāu iz tennan tenka pannu. As tēt mazīlai gērdautun, beggi en rēizans pannu ast undan, en rēizans pannu ast undan.